Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine aade dabbechino'ot, Kafi Televizhiine aadoche gooroch qannitaane no yecha giddaton Haane noyaabe. Mihiret Maamoyogo geddemtaane, ciiroch beddaana gallaame gooro. Haaneena waanno beshimmona. Qaabbechina'o waane beshebe waat qoce shafiroona kaaroon echee shuuno kuphi dabbiyo qaawitiroon woraafe mikkire kechi inde yaa'ani noonino Doono Wondimu Kurti arichitoneem. Deggiya immi shimboona me'ene macce qaabbittine shafiroon arichooch qanniti tiyaatiro Abi gime oome guudo Jemi katemoocha qeejjinoona diirete. Amaanu'eel Hayile qannayitaanoon Tsiyoon Taaddele dabbimmo mo giddeemmene. Diiriye shafiroocha danee yibbaato getteet woraafe mikkire kechi inde yaa'ani noonino Doono Wondimu Kurti qaabbechina'o waane beshebe waat woraafe maccina'ochi qaabbittine shafiroon kuphi dabbiyo qaawihe itonem. Me'ine maccina'o waana irtoon biishona arichem qaabbittine shafireena'oche ikko aasha gettee beetoo tunon tiijjoona ebi shafiroon kuphiyooch Degiya getteet tiyaatiroon qanni diiriyooch bedo qocoon baash tuniyanoon maccoona macce yeeshoon kuphiyooch gaaccimmone itonem. Tophiye showiti qe tiyaatiri daayirekterino Doono Baarreke Taaddese boqodoona biheraawe tiyaatiro Tophiye shoodde shisheena'ochi qocoona yiiphon aagetooch arichiyooch koonjo immi shuune bi beemon biritonem. Biheraawe tiyaatiro Degiya getteet tiyaatiroon qannayoona aasha getteet me'ine macce qaabbittine shafiroon arichiyooch bii bedoona bo imiroon arichi ebommi shuunoon kuphita dabbeemmone itonem. Abi gime oome guude inde qeejjecho Doono Taammiru booni diiriyo hakkit Degiya tiyaatiro macce qocoona yiiphon bekkimmo boomono miixem duyeet shuunoon echiyoona gallaame iibaare xephoon manjayimmo tunoon gettitonem. Inde qeejjechino daakkona ebi tiyaatiro qanni diiriyeemmoch boono qoode wullittinoon kechit kuxina'o ubbin galletitonem. Degiya tiyaatiroon diiriye shafirooch woraafoona guudoche wogeshuune wulleena'o danetetem. Gobi dubbiyoochi giit Yaaguttinne kaalli Kafi guude kateme qeejjinoona dubbiye yaa'ani nooniina'ochi goge fooremoche gabine ariyoon boono shaddiyoon fooremon qoodet kuxina'o arichitetem. Daqqi daqqoona beet mikkire kexina'o kechit sheereena'on tatoona boono gawaateemmoch dagoona dabboon gedoona boono wullittinoon kechemmoch echete. No shuunayo Taaddese Woldesembet qannayito dabbimmo mo giddeemmone. Daqqi daqqoona beeti mikkire kexina'o kechi beeti sheereena'ona kote beeti kaatteena'o tatoona shuune toommoch heyon dabbe gido boonoch beete. Ebichet gidon tatoona gaache qanna bekke beeti shappeena'o beemo gette. Shappeena'on ceechona ariye shaddiyooch goge boye ooge heenecho tunon goge boye xoobe qoodechina'o daggoche Canni dubbiye mikkire kechi inde yaa'ani noonino ooget Genne Ayelech Immitina Sayilem dubbiye mikkire kechi hille yaa'ani noonino ooget Doono Sabaatu Nuuri biritetem. Gabo amoone, ariye ooget yaa'ani noone na'och ariye shaddiye xoobo. Ariye shaddiye xoobo bi tunammona, ame shuunona gawaatitone, konaaf kechite kon gubbe echete beetonana dabbimmoch maccoch no immemmi gaaceetommoch koonjoon imiyesh no shuunemmi gaawet ariye shaddiye xoobone beete shalligoone tawaana beeto. Goge xoobe ihaatiyoona gaddi qayoche gamini shalligoona ariye boono danon tiijjit yaa'ane noone na'o boono danet ariyoon daamona gamichemmina'o tunono malletetete. Bi dubbiyoch no gemmona no ciinnet gaaw gaaw moyina'o beetete. Betele no dubbiyoch alle moyina'o beetete. No dubbiyoch alle na'o, daamino shuuno akkem gaaw gaaw moyina'o beetete. Ebiyona, madda batti batti gimoch no gemmona, baakkon, betele baakkon shijjiqi beeti genne na'o, aache na'o, boono qelloona bariqqi, boono shuunabe shuune na'o, ikka inde gaaw moone beeto no, ta taqilli ta yechaammato beete, ta dubbiyoch ta gabiche miinne na'o beete. Ebikkettun, ta ichikkettun yaanon, bara hinich waat aara shabatta, dubbiye na'ona katame qeejjena'ona ebichi gaawa daachena'on yechiqi hamo qaawiye beeti shalligon imibe aro ikkone. Guttinnoona, noochoch aallo daakka bedda hono no gettommo amoone haashe shijjena'o, no hamma ciinnet moyina'o beetete, arena'o gaawa, qabin gooroch ashi gijjo danimmi kaattena'o, limaat turfaato gete shuune beet moyina'o, daakke hin dubbiyon no ciinna beet gaawa moyina'o beetete. Oboshin no dubbiyo damo qaawihe, no kettun yaanon, bara dubbiyoch waate taashahena'ona, ebichi shalligon dammi qidish kindiqi shuunochi gimo qaawiye beeti shalligon imotta qaawtoch. Qaawete ippona tookki yesha'i shuunee be shuuno ooge gaawotone, ebi kupphe'i hamo qaawiye no waano gabinni be bi ammi beeti hinno beete getone, haashe woddiyee shuuno. Tune gaata, gaawu gaawe shuuneena'o, gallaame shuuneena'o, baakkee nooree dichoo. Ebina tookki yeshe'ina shuunebe shuuneena'o gaawotina'one, ooget goobe dubbiyo ebin gamichoona shuuno qaawiye genni kokesooch kupphiyooch boono ammi be shuuno gaawotone. Nootta ebi gallaame shuuneena'on, maaddoo gettettaane, ooget fooremo bi giibeeto, ebi gallaame shuuneena'on ariye shaddiyoona ikko amo shuune beete, tawaan amo beete, i beeton ariye shaddiye xoobo bi tunet qoodooch, dabbimmoch, gobi dubbiyo ebiye beshoon shuuneesh gaawe daachoon deewo qaawiye beetone, no, nowaana ooget mikkire kexoona, gogoona shuunereesh gaawe daachechotu no qaawiye beete shalligoon ta gettemmo galleto. Barbare koceena'oche kechit ya'ane noonena'ona barbare ciinnim kuxina'o qayo dubbiyon dabbimmooch kupphe shuunooch tiijjimmo tunoon biriitina'o wotta, gobi dubbiye inde ya'ane nooneno ooget doono Alemayo Hayilne. Goge boye xoobe inde gabo ariye shaddiyoona shappon ceecho tunoon biriitino Kafi Guude mikkire kechi hille ya'ane nooneno ooget doono Isheetu Woggasne. Ya'ane noonena'ochi goge boye xoobo inditinoona bi qaawu beet nabo. Ebi aabooba ya'ani noone na'o, deete komite kicechina'o, na qoppachina'o, ebo mono shuune yungire kicechina'o, danaqi gallaame herechon boono qeppi, boono gamichi beeti xooboone. Ishiye maacho, ebi xoobe aabooba ariyo boono shaddeemme aaboone. Ebi getoma getoone, daqqi daqqoona beeti mikkire kexina'o ariyo boono shadde'o getoma getoone. Ikka dubbiye mikkire kexooch woye ikka katame mikkire kexooch beeti gallaame herecho amoone, shappe mooyo amoone getoona. Ebi aabooba danaqina, boono ariyo boono shadde beeti aaboone. Ishie maach, daqqi daqqoona beeti mikkire kexina'o boono yame gawaate gooroba, amoon yamaqi, boono yame xephona gawaatetete, amoon gawaataacheti beeton no qappa beeti aaboone getoone bi goge boye xoobo. Dubbiyooch gawaate beet xephe umona ikonomi iiqqe umiye shuuneena'on daachecho tuniye qanna, mikkire kechi yaabechina'ona naayina'ochi degoona dabbe heeno oogeto tunoon tiijisina'o wotta, gobi dubbiye inde qeejech doono Taareqeny Taaddesne. Taato yamo yamiye, ebiye taato yamit yameena'o wotta dech shuunoch boono heecheemmoch mikkire kechi dega dabbo biichi heeno oogetone. Ebin timo tunita, won ta gettet gofeena'o kaate boonooch koteti goore taajoona ciire, gaacoch boono heecheemmoch, uumi beet uumiyeena'o boonoshi xurittinon quyeye, yeyoona yeyittinoona dicceemmona, mache gaachittino taatona xiishiyeemmoch mikkire kexina'o geddi beet dego oogetone. Ebich ando tune gaata yechet yameena'oshin toociyooch, waa beet koonje boocheena'o yano yecheti teppeena'osh beetete, aabiye bulla beemi aaxxoon kettiyooch, maayi bushaarittine xiishiyo, yeyoona yeyittinoonon diciyo, diggittine ireteena'on kettiyoona, gallaame qeeje ireteena'o daqqi daqqoona wocho immi be hamooch mikkire kexina'o boono geddi beet heeno oogeto tunet qoodooch ando ebi dega dabbo manji'i hamo biin qaawihe beeti shalligo ta waan beete. Boye xoobooch ibbittinona danet Kaf Guude Bilxigine Paarti koore kexooch koce gatte wulleeno doono Gaawo Abba Macci boqo doona, taate shuuneena'ona paartichi inisheetiibeena'o shoowooch shagoona daachecho tuneemmooch daqqi daqqoona beet mikkire kexina'ochi heeno ketto tuno qajjitooch kupphe bi dabbeemmocho shalligichitone. Uppe qoppachina'o, doye kexooch beet dojjecho gaawchi ina, goye qoppo beet qoppecho gaawchi ina, iiwe qoppechi gaawchi ina, xugge daqqoona beet mikkire kexoona tookki gaawchi yechi ina malletoch bekke beet moyina nooch beet pootenshaalooche bede no negeta gibene anena tunet qoodooch gabinoona qoppe qiqaate beddaachooch shakke beet qoyto mu qaawiyo ogicha galleto. Xiqqeete baaro diggitinoon quye tiinnona bi baaremmo ceeni qanno gimon woraafe poolise komishino harichite. Woraafe daqqoona yiixe balla yixina keje baaro boono ooge xaa'oche keyoona boonoch qanni xaa'ooch dennimmo boono tuno gettete qiyoonkichito woraafe poolise komishine macci dani daayirektoreetone Amaanu'eel Kinfi dabbi mummon giddeemmone. Qaabi aabi gimi Itophiya maxxenooch woraafo kataroona xiiqqete baareena'o gibenechoona qoce kiinenon quye diggoona oogeemmooch woraafe poolise komishino qannoon ciichi shuunooch bi gimon komishinoona macce daniyoona koominikeeshin daayirektoreete daayirektereno inspekter Dajane Asafi gettitone. Woraafooch yixiya balla yixina keejje baareena'o beeto tunoon woraafe poolise yikkoona qihe intelijenso qihena'on bi macoon malletet inspekter Dajani ebi baareena'o boonshichi qanniti shirta balla ara odde xiiqqete xaa'ooch dongele bi ashiro gutto marashimitte maarenatooch gibene dabbechina'o deena hammeemmina'o tunoona pooliso beqqimmi kuxina'ona tookki waanjiyoona ooget quyon geddeemmo tunoono malletete. Baaroon baare beetina'o toommooch boono keko boorsoona bare bare qiicena'o gaachachemmoch xiiqqete kitamitena'och goore wotti poolise beerena'o nalle kexina'on neexeta gaaco ichemmo tunoon biritone. Xiiqqete xaa'ooch kaaroonti jimmi korichena'on tahena'ona poolotikoona isheti wochena'on yechi danoona ebommono iibaariyo manjayoona bachoto tunoon gettiti inspekterino digge qaawech macco shiichechommon diggoch shiichoon imoona biqo dunkechemmocho shalligichitone. Kataroochen kotti'i maxxena'ochi shuuraaro oogeto tunoona tiraafike haay bo daniyachemmoch hichemmi gommina'o beeto tunoona gengeriyechina'o boono shittoon dechi kindiyoona gengeriyemmoch ebommono baatoona sha'ebeetina'o boono shinqooyona sha'emmocho shalligichitone. Baare oogiyechina'o baare diggittinoon echoch giijjimmi phuuqimmi moyina'on boono ciinigaata kitamitoch danemmi diggittine kuxina'och boono malletemmoch ceegoon beshitete getona woraafe poolise komishine macce daniyoona komiyunikeeshin daayirektoreto haanikkite. Xallee dubbe peblik servisoona ash gaanne uumiye koore kexo gallaame qeeje erteenona maayi macce erteenon bariyoona yame qanne toommooch xugge shuune shaaddeechina'och harichoon immite. Riiformoona shadde shuuneno daachicho tuniyooch goorena'on kuphiyo qaawommo tuno xoobocha malletete. Dubbe taate dane moochoche danetaanon Beeteleem Mir dabbimmo mu giddeemmine. Xallee dubbe inde qeejech doono Attirse Shataachi ichebeet harichoon koonjo immi dabbona irtoon biisho hakkim yamoon kichoona daqqi daqqoona bekkebeet gallaame qeeje irteena'on biisho qaawommo tunoon gettitone. Maayi maccoona bare shaahim irteena'och giyaanon maccoon gibenitoona gaaco imo qaawommo tunoon digenitone. Wulle kashe yute kobere shuuno gattoona koonjo ima shuunemmo bi tunoono malletetone. Xoobooch danet Kaf guude peblik servisoona ash gaanne uumiye yaabe wulleno doono Netsaannet Birhaani booqoodona xugge daqqoona shuunebeet uumiyoona gallaame qeeje shuunena'on daachecho tuniyooch shuune shaaddeechina'on harichiyoona iiqe kuphiyo qaawommo tunoon digenitone. Harichiyo macco tiijjibeet gallaame qeejjoona maaye macce erteena'on echiyooch deggimmo tunoon tiijjit yaabe wulleno daachittinooch goori gooroona qoppoona degoona qaawommo tunoon biritone. Wulle kashe yute kobere shuuno maccooch bi immibeet iibaariyo ikonomina politike gaacoon diganoona kuphittinoona gawaato qaawommo tunoon gettit doono Netsaanneti dijitaale bellette harichiyoona beere shuunena'on wullittinoona gawaato qaawihe itone. Dubbe peblik servisoona ash gaanne uumiye koore kechi wulleno doono Ayyele Tekli booqoodona gallaame qeeje erteena'on biishooch koonjo immi shuuno qaawihe itone. Kitaamitooch diggittinoon hallooch milishe nayina'ochi iiqoon kuphiyo qaawommo tuno gettete. Shiishonde dubbe diggoona diggittine koore kexo Shoori Xaaqqi kilasterooch xuggooche kaaca uuche qemmina'och ichebe yaggit haricho tooccite. Dubbe taate dane mooshooche danetaanon Biruktaayit Biraan dabbimmo mu giddeemmine. Shiishonde dubbe inde qeejjechino doono Demise Gabra Maariyam gettitoomon kitaamite diggittinoon quyooyich maccoochi diggittinoon hallooch milishe iiqoon kuphiyo ooge heenecho tunoon gettichi aabi gooroye beshetinoona ichemmochon gawaato qaayimmo tunoon gettitone. Milishe iiqo poolisooch iiqo tunoona boono daammit harichoon taatoona gawaato bulli waane quyemmo tunoon shalligichitone. Shiishonde dubbe diggittinoona milishe koore kechi wulleno doono Dammeqe Hayil gettitoomon hariche inde gabo kilastere xuggena'o ikkittinoona kitaamite diggittinoon quyooyich aabi moyooche diggittino shiicho imoona diggittinoon quyooyich milishe nayena'o shiichi daano qaawihe itone. Doono Dammeqe Hayil daakkoona harichoon qoodetina'o harichoon xebbo tunoona qawaatochecho qaayimmo tunoon shalligichitone. Shiishonde dubbe poolise hajjechino Komander Gezzahany Gaddis booqoodona harichoon qoodetina'o harichoon xebbo tunoona boono kitaamitoon quyoona waabe xiqqete baaroon beqqimoona milishe nayena boono xuggooch beet gibene gorena'on quyemmoch wochoon beshitone. Shiishonde dubbe diggittinoona milishe koore kechi hariche shuune iibaarechino doono Saamu'el Zewud gettitoomon 32 milishe nayena'o harichoon taatoona daammi ciichitina'o tunoon gettichi harichoon qoodetina'o harichoon gawaatoona boono heenoon kechemmo shalligichitone. Diire shafrooch dubbe yaabechina'o, xugge qeejjechina'ona qoodesh kuxina'o danetete. Ciiroocha kashe beshe haanoo no beshimoona. Artist Natsanet Worqinichi kashe besho gettete. Maccoona oogita shuchchebeetoona buuche kayi pirogiraamoon qannayoona bommono diraame shuunoona aricheta Artist Natsanet Worqinichi kasho abbetete. Artist Natsanet wodde natina'on EBS televizhinooch barbare buuche kayi pirogiraamoon shuunono arichehe. Artist Natsanet Worqin keejje bushisheno niho bi tuno gettete. Kafishishe raadiyoona televizhine koco bi kechiyashena'ona bi shunni beetina'och ubba goggoon qaatite. Oogeet no ade dabbechinoot goorooch no qannayit haane nootish dabbit noo shaahete haane no yaababe Mihret Maam yago geddetichit no ade qanneyinoon tokki gallaame gooro.